Cha'eq jun skawil hek'ul yin sb'i Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al yet K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Nani hoqon kuywoqeq yib'an txolb'is yul ti'ej Q'anjob'al. Juntzan txolb'is yul ti'ej Q'anjob'al, a heb' chi aq'on ok stxolil ma b'ay chi kankan ok junoq tzet yetal yin jit'ilal ma stxol junoq mochanil. Tzet chal elapnoq jun ti', a juntzan txolb'is ti' yul koti' Q'anjob'al, a heb' chi latz'on okoq stxolil ma jit'ilal junoq tzet yetal xol mochanil, yamita no', anima ma juntzanoqxa. Nani jileq ajoq juntzan stx'oxb'anil. Yin kob'isb'al mayab' Q'anjob'al kay chi yun jalon kaqti': jun, kab', oxeb', kaneb', oyeb'. Palta yin txolb'is yul koti' Q'anjob'al k'exanxa. Axka ti': b'ab'el, primero, skab', segundo, yox, tercero, skan, cuarto, yo' ma so', quinto. Chi kon b'eyk'al kotoq yin kotxolb'is Q'anjob'al, chon apni ok yin swaq, sexto, yuq ma suq, séptimo, swaxaq, octavo, sb'alon, noveno, slajun, décimo. Nani mayal on ajapnoq yin lajoneb'. Yul txolb'is Q'anjob'al, slajun, décimo. Hoqon b'ey kotoji yin yusluk', décimo primero, slajkaw, décimo segundo, yoxlajun, décimo tercero, skanlajun, décimo cuarto, yo'lajun, décimo quinto, k'ax jun ti' chi je' k'ax jaloni so'lajun, décimo quinto. Ta chi jila', ay sk'exanil yetoq b'isb'al mayab' Q'anjob'al, yujtol yul b'isb'al mayab' Q'anjob'al kay chi yun jalon kaqti': usluk'eb', lajkaweb', oxlajuneb', kanlajuneb', olajuneb'. Palta yin txolb'is Q'anjob'al ay sk'exanil axka juntzan mayal jil ti'. Mayal on apni ok yin txolb'is Q'anjob'al yin yo'lajun. Nani hoqon b'eyk'al kotoji masanta k'al hoqon ajapnoq yin sjunk'al. Jun b'isb'al ti' lajan k'al axka b'isb'al mayab' Q'anjob'al. Yin junk'al chon apni okoq chi koq'anon pax juntzan b'isb'al junelxa, asan xin tol ayxa sk'exanil yujtol junk'al k'al chi yun kob'eyi axka k'al yin kob'isb'al mayab' Q'anjob'al. Jileq nani: swaxaqlajun, décimo octavo, sjunk'al, vigésimo. Yet may on apni ok yin sjunk'al, chi koq'anon b'ab'el skawinaq, vigésimo primero, masanta k'al swaxaq skawinaq, vigésimo octavo. Ta chi jochej chi jal vigésimo noveno, chi je' jalon sb'alon skawinaq. Slajun skawinaq, trigésimo. Ta chi jochej k'al chon b'ey yin jun txolb'is ti', yoxlajun skawinaq, trigésimo tercero. Chi je' k'apax jalon skanlajun skawinaq, trigésimo cuarto. Masanta k'al chon ajapnoq yin swaxaqlajun skawinaq, trigésimo octavo. Mayal on jay okoq yin skawinaq, cuadragésimo. B'ab'el yoxk'al, cuadragésimo primero. Chi je' k'ax jalon skab' yoxk'al, cuadragésimo segundo. Kay k'al chi yun kob'eyi, masanta k'al chon ajapnoq yin sb'alon yoxk'al, cuadragésimo noveno. Slajun yoxk'al, quincuagésimo. Yusluk' yoxk'al, quincuagésimo primero. Ta chi jochej chon b'eyk'al, chi je' jalon slajkaw yoxk'al, quincuagésimo segundo. Masanta k'al chon ajapnoq yin sb'alonlajun yoxk'al, quincuagésimo noveno. Chon apni kan ok yin yoxk'al, sexagésimo. Jileq stx'oxb'anil yetoq jitq'anej. B'ab'el naq Xhunik yin txolil. Juan es el primero en la fila. Junxa stx'oxb'anil, mayal awlay jun skab' awoj yul ab'il ti'. La segunda cosecha del año ya está sembrada. Yin lajub' chi jil kan junxa stx'oxb'anil. A yin te' yox mexa hoqex lowoq. Van a comer en la tercera mesa. Kaytu' max yun kokuywi ek' yib'an txolb'is Q'anjob'al, números ordinales en Q'anjob'al. Yuj wal tyoxh.